Ningependa kutoa onyo kwa wale ambao wanaona wataendelea kudhulumu watoto wetu. Ofisi yangu pamoja na kamati ya usalama na kwa ushirikiano wenu kama wananchi, tutahakikisha ya kwamba wale waliohusika katika hivyo vitendo wamekamatwa na sheria ichukue mkondo wake. Tuweze kutunza hawa watoto. Kuna unywaji wa pombe haramu, kuna unywaji ama uvutaji wa bangi, na hiyo ndio mambo inarudisha this community nyuma. Kwenda buromba bwinthe bwi aria ri, tuhakikishe ya kwamba hayo mambo ambayo yanaendelea kuturudisha nyuma, tuweze kuangalia kama wazazi, kama wakaaji, kama viongozi wa kanisa, kama viongozi wa dhehebu mbalimbali, kama walimu, tuweze kuangalia hawa watoto wetu. Ituranjiririe cukuru injeru igwitwa Maruthiene, ina twana zaidi akui maneri, na itukwenda kwanjiria center cia ECDE. Na ara guti na githaka kinene, tukwenda kwanjiria center ara kwa Katangine, kwa Kanake, itukwenda kwanjiria cukuru ingi njeru Kipkona, au kwa Nkanati, kenda ana bara betu anini batikwona antu ara wita bethera bario. E munyari waziri, e utura kwenda mawaziri yake atire obisine. Akira itu, e utura kwenda mawaziri yake atire obisine. Akawireta kwenda mawaziri yake abatie utuga obisine. Kwou ngavana Mutuma akethe na antu bake gutarithia ngugi kana enabo. Nawe ta muntu we bukasia, anga nabutithitwi ngavana, anga nabutithitwi Kiili, anga nabutithitwi ng'ania. Mwangaza netire na bake, Mutuma ne na bao. Bara kumenya bamwati kurita ngugi, bara batamuruma, bara batamweketha, uketha noruma Mutuma kwetere akwendera kwa ngugi nui. Kwou ndiua wete uya bukasia nturene, anga Kile na mwingithiri ngugi, anga una mwingithiri ngugi, Mutuma arite ngugi, Meru County yone maendeleo, na Igembe Central yone maendeleo. May God bless you so much, na Mheshimiwa Dan Kithira, Kithira hapo ndio.